Jadi ulang di saat kita mendapat masalah, mendeles no kita no. "Ya Allah, ya Tuhanku, mende ngo ya Allah, honda enda kupake untuk lako sembahyang. Kune sa capak ya Allah," ninta, mengeluh mo kita. Kadang terucap deng bahasa kita, "Oda ngo ko sayang bangku ya Allah, kune ngo aku en. Merutang deng aku ya Allah, payahna kuakap nggeluh en," ninta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setiap manusia yang nggeluh di dunia enda pasti akan mendapatkan permasalahan dalam kenggeluhenna. Baik idi ujian, cobaan, atau pe musibah, atau tantangan-tantangan dalam kenggeluhen enda. Manusia akan mendapatkenna, ratana kita akan dites sekuat kade keimanan kita di saat kita mendapatkan cobaan. Jadi sebenarna oda kita bisa menghindar, harus kita hadapi. Namun, segala cobaan, ujian, atau pe tantangan-tantangan dalam kenggeluhen enda, setiap manusia tentuna berbeda-beda. Beli pe kita mesenina kandong atau meturang kandong, oda dos cobaan yang kita dapatken. Karena memang setiap manusia idi kemampuanna beda-beda. Baik idi kemampuan fisik atau pe kemampuan batin. Senina-seninaku, turang-turangku, kaum beakku ratana yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat kita mendapatkan cobaan, ujian atau pe musibah, mungkin kadang-kadang kita bege si payah kelek kita akap, bahkan pasrah kita. Atau pe selera nggeluhta oda ne lot. Bahkan, ya, mbue contohna kita tengen atau pe kita bege bak berita-berita, lot kalak bunuh diri. Karena mungkin, ya, oda ne, ya, menurutna enggo terlalu berat masalahna. Sehingga, ya, dengan memilih dalan bunuh diri. Enda salah mbelen. Karena pada hakikatna kita, mula kita kembalikan kepada keimanan kita, setiap manusia yang mendapatkan masalah, bisa ratana diatasi, bisa ratana diselesaikan. Karena Allah memereken kita cobaan, ujian, musibah. Idi ratana bisa kita selesaikan, berdasarkan kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan memberikan ujian, cobaan, tantangan hidup kepada seorang hamba di luar dari kemampuan. Jadi, kade yang kita dapatkan, masalah kade yang kita hadapi, kita mampu untuk menyelesaikan. Jadi, ulang kita mepikir, "Ah, oda ngo sanggup en kade," segala macam, bege si kalak gila kita, sehingga oda terselesaikan masalah ndai, makin metambah terus masalah selebat. Senina-seninaku, turang-turangku, kaum beakku ratana yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang kan, di saat kita mendapatkan masalah, oda da segampang i untuk menenangkan ate. Di saat kita mungkin mendapatkan musibah dalam kenggeluhen kita, ya, kalak mengatakan, "Sabar, sabar," dok kalak, ya. Oda segampang mendokken sabar i kecak. Kita pe harus berusaha mang untuk menenangkan ate kita. Kadang mungkin masalahna mbelen, dan bege si mustahil rasana untuk lepas daripada masalah ini. Mungkin contohna bege en, lot sapota. Sapota enda kita bangun deng. Metahun-tahun kita bangun sapo ini. Tiba-tiba, soh deng ngo poda 5 bulan kita iani sapo ndai, menter meseng, kerina barang bak sapo idi habis ratana. TV, kulkas, bahkan lot kin boni-boninta emas, kepeng, habis ratana. Mengumpulken enda pe kita mempuluh-puluh tahun. Namun dalam sekejap, habis kerina dipangan api. Enda tentu oda masalah kedek, masalah mbelen. Bagi mang pe, lot hondata. Hondata enda kita alengi deng showroom nai. Running mo honda ndai. Honda enda kita pake untuk dalanta mi mesjid sembahyang. Bage idi kita enggo siap sembahyang, keluar kita bak mesjid nai. Tiba-tiba honda ndai enggo capak buat kalak. Wah, enggo kuca bage en, bage, ya, mengget mo bak takal. Apalagi merutang deng kita. Menokor honda ndai pe kita merutang bak kalak. Menter capak no. Nah, di saat kita menghadapi tantangan-tantangan enda, kita harus bisa, harus mampu menenangkan ate kita. Kerina enda bisa kita hadapi. Jadi ulang di saat kita mendapat masalah, mendeles no kita no. "Ya Allah, ya Tuhanku, mende ngo ya Allah, honda enda kupake untuk lako sembahyang. Kune sa capak ya Allah," ninta, mengeluh mo kita. Kadang terucap deng bahasa kita, "Oda ngo ko sayang bangku ya Allah, kune ngo aku en. Merutang deng aku ya Allah, payahna kuakap nggeluh en," ninta. Enda sebenarna kata-kata yang oda penting. Mula kita kembaliken secara keimanen, khatana yang kita dapatken dalam dunia enda adalah titipen daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lahir, mulai kita kedek nai, begidi kita dilahirken khentua kita, dilahirken umak kita. Kadeta poda lot. Baju yang melekat bak badanta poda lot, kadeta poda lot. Seiring bertambahna usia, bertambahna waktu, kita enggo mbelen, kita enggo dewasa, kita enggo mekhumah tangga, lot sapota, lot kepengta, lot jabatenta. Idi khatana titipen yang ibekheken Allah Subhanahu wa Ta'ala banta. Bahkan dikataken anak kita pe idi adalah titipen. Jadi gelakhna mo titipen. Jadi kan agak Allah buatna. Nah, di saat titipen idi dibuat, diambil kembali, kita harus siap. Bahkan kade lo yang lot bak badan kita enda, tangan kita, nehe kita. Yang enggo keca nahan di, misalken ditakdirken Tuhan, takdirken Allah ya. Misalken tanganta harus dipotong. Ya mungkin karena kita kecelakaan atau kita sakit. Ya, tangan harus dipotong, nehe harus dipotong. Ya, kita harus ikhlas. Karena oda kita dasa, Allah yang dasa. Mula kita kembaliken pada dasar keimanen enda, tentuna kita akan bisa tenang. Ah, khatana ngo enda titipen Tuhan, kateta. Jadi mula kita oda kembaliken pada enda, maksudna ya, kita merasa kita memiliki sehingga enggo keca hilang, mendeles no kita no. Wah, enda resikona sangat mbelen. Di saat kita meneseli, maksudna, begi kita mendapatkan musibah, kadeta capak, bakhangta capak, atau badanta sakit, kemudian kita protes, "Ya Allah Tuhanku, oda ngo ko sayang bangku, ya Allah." Bahkan sampe-sampe untuk lako sembahyang pe enggo kita malas. Kate kita, "Ah, makin sembahyang aku, makin susah no nggeluhku," kate kita. Nauzubillah, enda salah prinsip mula bage en. Sebenarna, kita mendapatkan ujian, kita mendapatkan cobaan, ini adalah cara Allah untuk menaikkan derajat kita. Di saat mungkin keadaan wakhi mende, kita sembahyang jamaah di masjid. Luhur, asar, magrib, isya, bahkan subuh pe kita di masjid. Karena keadaan wakhi ya mende, oda lot masalah. Tiba-tiba nahan, dicoba nahan. Tu kade, udan turun. Udan dekhas. Apakah kita mi masjid mang? Tapi karena keimanan kita kuat, tetap kita mi masjid. Kita embah payung sapo nai, masjid kita sembahyang. Kemudian dicoba tole, bage si mengget takalta. Terasa kita akap, wah, mengget takal. Tapi tiba-tiba enggo masuk waktu sembahyang. Di sini mo ditengen, apakah kita tetap masjid atau oda? Makin dicoba kita, tapi makin kuat keimanan kita, makin tegar kita dalam melaksanakan perintah Allah, idi mo tanda derajat kita akan dinaikkan. Jadi, enda harus kita yakini, dan enda harus kita gelem kuat-kuat. Musibah yang kita dapatkan, cobaan yang kita rasakan, ujian yang kita dapatkan, ini adalah cara Allah untuk menaikkan derajat kita. Kita harus menghadapina. Dan Allah mo mendokken khatana idi bisa kita hadapi. Allah tidak akan memberikan cobaan, ujian, tantangan, atau masalah dalam kehidupan enda di luar daripada kemampuan kita. Khatana kita mampu untuk menyelesaikan, menghadapi tantangan-tantangan kita dalam kenggeluhen enda. Jadi, senina-seninaku, tukhang-tukhangku, kaum beakku khatana rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mula misalna kita lot bakhangta capak, ulang kita mengamuk, biasa sampe. Atau HP-ta, HP-ta nda kita tokokh deng. Enda salah sada contoh da. HP-ta nda kita tokokh. Ya, kita pulungi kepengta. Kemudian kalau terkumpul bage idi, kita tokokh HP. Tiba-tiba HP ndai dabuh, pecah. Keah mo casingna, keah mo layarna. Ulang kita pesesel. Mungkin enda adalah teguren yang diberikan Allah banta. Mungkin gegakha HP ndai, lale kita sembahyang. Jadi ulang mengamuk, ulang, ya, istilahna HP-ta keah, kita lampiasken deng kita punguhen, kemudian meribadah pe kita enggo makin malas. Wah, enda khugi mbelen kita mula kita enggo masuk dalam, terjerumus dalam pada hal enda. Setan pe akan makin goyangna pikiren kita nahan idi. Yang enggo kacau dah pas pikiren, kekhejo pe kita malas. Mangan pe oda ni selera, sakit badanta, kade poda gunana. Ya, mula memang capak bakhangta, keah bakhangta, ya. Istighfar mo keca, astagfirullahalazim. Mungkin enda teguren yang nibekheken Allah banta. Kemudian, senina-seninaku khatana rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mula memang kita mendapatken cobaan terkait dengan barangta capak atau pe barangta keah, kita harus mengerti bahwasana segala yang kita dapatken enda adalah titipen Allah, bage si kudokken ndai. Kemudian, segala yang kita gellem belum tentu kita dasa. Karena enda adalah rahasia daripada rejeki. Misalken begia, kepeng yang kita simpan bak bank. 30 juta misalken kita tabung kepengta bak bank. Memang bak buku rekening idi gelarna atas nama kita. Kita dasa. Tapi mula tekedirken Tuhan kita meninggal wari en, idi kepeng ndai oda ne kita dasa i, enggo pindah tangan lah. Bagi mang pe sertifikat tanoh, surat-surat Honda, motor, emas, yang kita bonikken bak sapota i, hatana memang atas gelar kita, atas nama kita di sini tertulis. Tapi seandaina mula memang ditakdirken Tuhan kita meninggal jam en, idi oda ne kita dasa. Jadi segala sesuatu yang dalam bentuk genggamen kita, atau pe yang memang jelas secara hukum duniana kita dasa, belum tentu benar-benar kita dasa dan kita memilikina. Maksudna, belum tentu idi kita yang menikmatina. Beli pe kita dasa. Enda harus kita paham. Idike ngo hartata si benarna, yang memang betul-betul kita dasa? Harta yang enggo kita bereken di jalan Allah. Harta kepeng yang enggo kita sedekahken, yang enggo kita jakatken, yang enggo kita bereken untuk membantu kalak. Idi mo harta kita yang memang betul-betul kita dasa, yang akan membantu kita di saat kita enggo meninggal nahan. Jadi, mula kaji-kaji rejeki, luas kelek kajianna. Jadi, ulang kita beranggapen bahwasana rejeki idi kepeng kecah. Rejeki enda luas. Makna rejeki sangat luas. Ya, kita bisa kereja wari enda, kita bisa beraktivitas pada wari enda, ya, enda adalah rejeki yang nuhaiken Tuhan banta. Bahkan kita bisa mangan, kita bisa medem, enda adalah rejeki. Buena kalak oda bisa medem. Buena kalak oda bisa mangan, padahal lot kepengna. Kita bisa cender, kita bisa kundul, kita bisa mendalan, sehat badanta, enda adalah rejeki. Jadi, oda kennah kepeng rejeki. Ya, mula memang kepeng ngo kecah rejeki ndai, ya, mbue kepengta mula oda sehat badan, kade mang poda gunana. Jadi, senina-seninaku, turang-turangku karina ni rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kututup video enda, lot sada gambaren yang kusampaiken. Insya Allah enda bisa kita tangkap nahan maknana, bisa kita buat nahan pelajaren dalam penyampaianku enda. Mudah-mudahan bisa kita pahami dan mudah-mudahan bisa kita buat pelajaren dan bisa menjadi amalan banta, insya Allah. Jadi begini, misalken kita, ser kita mangan ikan. Ikan kade ti paling mahal? Kita kataken mo ikan gemuh. Ikan gemuh, enda kan payah main tulusen. Ya, harus bak lae pematang mo, harus bak lae mbelen. Hargana pe mahal. Namun ser kelek ateta untuk kipangan ikan gemuh ndai. Kerejo kita, lot hasil kerejota kita pulungi sehingga terkumpul kepeng, kuat mo niatta untuk menokor ikan gemuh. Jadi, kita pulungi kepeng ndai, kita embah, laus mo kita mi pekan, bekas kak menjagal ikan. Nah, kita tokor ikan ndai. Kita embah balik mi sapo. Ya, kita persiapken untuk lako kita pangan, ya, kita bitukai mo sebelum kita tasakken. Kita bersihken ikan ndai. Bage idi enggo siap kita bersihken ikan. Tiba-tiba roh tamu. Roh tamu mi sapota. Ya, tentuna kita layani mo. Ya. Ikan ndai kita bain bak atas meja. Kita tadingken ikan ndai, kita simbaki tamu, ya cerita tamu imbangta, misalken. Cerita kita, karena enggo asik enggo mebual, lupa kita bak ikan ndai. Nah, bage idi enggo tamu ndai enggo balik, teringet mo kita. Wah, ikan ndai kepe madeng selesai. Enda kan kita ser mo kelek ateta untuk kipangan ikan gemuh, cepet-cepet mo kita. Wah, enda kutasakken mo ikan ndai, enda sa toh kupangan kateta. Bage idi kita soh ngo mi dapur, kepeken ikan ndai enggo dipangan kocing. Habis enggo, mbue kocing roh muat ikan ndai. Bak ayana pe enggo tungkap. Ikan ndai enggo mesapa sipu bak lantai, tapi enggo terpotong-potong hatana. Sementara kocing mbue roh enggo bak dapur sapota, kipangan ikan ndai. Nah, enggo kecah bagen kejadianna. Berarti ikan gemuh ndai oda rejekita. Rejeki kocing. Kocing mo yang mendapatkan rejeki, oda kita. Beli pe enggo lot kepengta lako menokor ikan gemuh ndai, enggo kita tokor, enggo kita bitukai, tading kitasakken nai ngo keca. Tapi oda bisa kita nikmati. Kune sa begi? Ya, memang enggo begi pedalanenna. Oda ngo sengajata lupa begi roh tamu ndai. Oda ngo sengajata melupaken ikan ndai. Namun lupaken Allah kita. Asik mebual bak imbangta, bak tamuta ndai, ikan ndai pe enggo lupa. Oda ngo kita sengajaken ni. Nah, tapi mula kita sadari, "Wah, enda ikan gemuh enda enggo dipangan kocing. Kerna kelalenku," kateta. "Oda ngo panah rejekiku ikan ndai. Enggo mo, ya Allah, mudah-mudahan lot rejekiku nahan tole bisa kupangan ikan." Idi mo tanggapan yang terbaik yang harus kita lakukan. Jadi mula kita punguren, mengamuk kita, kita tepaki ratana kocing ndai. Kita sampetken atau kita cucukken mi goni, kita ambongken. Punguren kita. Oda jadi. Enda tindaken yang oda mende. Jadi, sesuatu hal yang memang enggo jelas-jelas kita gellem, belum tentu kita menikmati. Enda adalah rahasia daripada rejeki. Begi mang pe, segala sesuatu yang ndaoh banta nai, mula memang idi takdirken Tuhan rejekita, akan soh banta. Beli pe ndaoh tah dike, oda kita idah. Enda mia. Dan yang paling penting, yang harus kita ettoh, di saat kita nahan enggo meninggal, nyawa kita dicabut, berarti enggo ratana kita dapatken rejekita. Sada poda manusia di dunia enda yang meninggal madeng tercukupi rejekina. Jadi, hak rejekita yang enggo ditentuken Tuhan begi kita enggo dalam kandungan nai, kita kan enggo ditentuken rejekita. Jadi, begi kita nahan enggo meninggal, rejeki idi enggo terpenuhi ratana. Jadi, senina-seninaku, turang-turangku, kaum beakku ratana rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, enda mungkin bisa kita dapatken pelajaran. Kuulangi tole, segala sesuatu yang enggo jelas-jelas kita gellem, yang enggo jelas-jelas memang tercatat kita dasa, belum tentu kita menikmatina. Dan begi mang pe, segala sesuatu yang oda kita idah, ndaoh ia tah dike, tapi mula enggo ditakdirken Tuhan kita akan mendapatkenna, idi akan dapat. Lot hambing nan cara soh nan banta ratana. Setiap manusia akan mendapatkan cobaan, ujian, akan terus dicoba, akan terus diuji, akan mendapatkan masalah. Jadi, kita kembalikan kepada keimanan untuk menghadapi enda ratana. Mula kita lulus atau pe berhasil dalam menghadapi idi ratana, Allah akan menaikkan derajat kita. Dan sada hal yang harus memang kita gellem, yang kita yakini, di saat barangta capak, atau pe barangta keah, mula ikhlas kita, ikhlas kita karena Allah, yakin kita Allah akan mengganti. Kita harus yakin bahwasana Allah akan mengganti idi ratana, mula kita ikhlas. Jadi di saat barangta capak, kita harus ikhlas. Ya Allah, Tuhanku, mula enda ngo yang terbaik, ya Allah, ikhlas aku, ya Allah. Harus kita berusaha menerima ini dengan lapang dada. Allah akan mengganti, enda harus kita yakin. Oda mungkin Allah menjadikan kita selalu berada dalam kesusahan, mustahil, oda mungkin. Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya, bisa jadi waren kita capak hondata. Namun menghadapi enda kita sabar, kita ikhlas, "Ya Allah Tuhanku, ya, pasrah aku, ya Allah, bertawakal aku padamu, ya Allah, kona menggo cai Tuhan kade simendena." Bisa jadi nahan diganti Allah menjadi motor. Enda harus kita yakin. Capak barangta bak sapota nai. Emasta capak piga gram, misalkan 5 mayam. Sabar kita, ikhlas kita. Bisa jadi Allah akan mengganti menjadi 5 kilo atau 10 kilo. Wallahu a'lam. Kita oda kita tahu, rejeki idi adalah rahasia Tuhan, rejeki idi adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan kita. Jadi ulang kita ragu-ragu. Allah, ya, Maha Kaya. Senina-seninaku, turang-turangku, kaum beakku ratana yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enda mo keca yang bisa kusampaiken. Mudah-mudahan bisa mereken manfaat banta ratana, bisa menjadi amalen kita, bisa menjadi tambahan ilmu banta, insyaallah. Dan begi mang pe mula lot bahasa atau pe penyampaianku yang kurang tepat bak ate ndene ratana, minta maaf aku karena Allah, semoga kene mang bisa memaafken. Ya, kututup dengan wabillahi taufik wal hidayah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.